Hora jan pe gon nam sirmeng palat, sirmeng atsajan ti am a ubat kut kun da jakkawan. Teng an no yo rej sirmeng, yo bup kasat. Kasat satüan. Müa Pa Yesu jur kut, a sirmeng piset. Hora jan salat satüan gun sirmeng. Le kasat satüan, ju hernyem, sang pan kon nye. I jo hien sigi. Te hora jan yo rej sirmeng, bup Pa Yesu yet te gang serlem, am sumkiet ti a sirmeng piset pun kle mok mon kut. Hora jan pe gon yo rot pup, kemnu nup. Tang mot, sril, kamyan, krang heur, tawai Pra kuman de. Le oryo di nup. Tang tang salat her sati panya, le ma puak darasat. Nai ngong nup Pra kuman, tang tang yet gang dro thamana, thuk lemak. Am lang kiet, am du thuk, am yeng tana, am yeng yung ma mama, am yeng gang. Am yeng, o ma kasat de Jiu. Sirmeng piset ko tong yet da rong, tong yet da gang blia, i jing goy gut joro. La ko jing goy an sril kamyan le krang heur, tamnong ni. Nai pe gon am lau, am sun jai. Tana am sun jai, painok am sun jai, yung ma am sun jai. Ji kut da ma tam te, thuk tam te. Samkhan khu a sirmeng piset. A sirmeng piset pun kle an kuñ. Gani ma sing samkhan, khu sirmeng. Manut i tong kan sirmeng. Sirmeng dau, loi tri, loi tho, loi ek, phan tri, phan tho, phan ek, phon tri, phon tho, phon ek. Lang chak ni ko tamneng gi tamneng nai da latthaban, chau nai. Te phuak ni am ma sirmeng piset, ma sirmeng thamada, yet ni talot. Gai ma hora jan salat her. Yo sok, yo klewai, chu bup, chu thawai sril kamyan krang heur. Le yo nam ma pathet, le ja nam ma. Te nai samkhan khu sirmeng piset, pi nong ơi. Sirmeng piset de siwit i khu a Pechau yet brom, a khwam rak, a khwam sưa, a khwam ching, khwam lơ, a khwam bolisut, a khwam am hen ke tu, a khwam thom lo jur, a lo sat sư, a lo ching. Su ching, lau ching, ma ching. Le sao num a kan süksa, le năm phleng, lin duntri, năm laikan. Mơ sơrmeng da bot. Sơrmeng khwam blia hriñum. A chi blia da lo duai. Ma gon kơ hnĭm ja ăn bơtong pông blia lo duai ya. Blia hơrñơm duai. Khŏ pơjao meta i chơ mơ̆ sơrmeng. Sơmkhan khư sơrmeng am kiêu lưng thana. Sơnăn horachan am tâmni, am lau bram, am lau yo dede sa. Oh, hiu kit neng. Sia chơ yo ngor ja um wang. Yo bụp am mơ da rong da san. Am ah tahan nham. Am ah sena amat. Am ah gon ton lăp. Hai, sia chơ pe am. Kơmnun rơngap chu, mot khong khuan ăn Mari Yôsep ngông. Kơ ôm ăn ước. Năm ni, khŏ pơjao meta ăn i rach sơrmeng, pho da lok a kơ mui sơrmeng pơsơt lĕ asachan khư Pha Yêsu. Lĕ ăn i gơ mơi sơrmeng, sơrmeng yo gơ chunggul mon Pha Yêsu kơt. Ăn i mơi sơrmeng ăn pơjao, ăn yong mă, tai deng hem yo phao Kơmu lĕ bôt dêh bô, lĕ pơthet sat ban mương ăn briang khaolop nap thư. Gi khư lok thathai dêh ta sum phon. Khŏ pơjao meta i tơ ya. Kơsat Hêrôd chi teng neo mơ, pơjao pơjur neo lơ. A sơrmeng tăng phisêt asachan nai. Hêrôd am pho chơ. Gi khư jơmư gi a pơnha bep gi. Christmas lơ kon kơmun tu sri lo jơm kon yat jơm pơthet, da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Frangsêt, Canada. A kon Kơmu i, khŏ pơjao sơm kơblang. Christmas mơ mui pơjao ñat mơnut hlien chak ti hrôi lĕ map ti kơtang rap i. Ya, ñat hlien mep gi lĕ. Ya, rawai kơ long bơ che kre, kơ long tal, kơnê̆ hiang, kơnê̆ klok. Hơlo han, yo bah, yo pơsơm am ne chi kat sibit i. Pơñat mareng bơ, pơñat mok lơ. Phrong ñat yo gi lĕ, mot yo gi pơdu chak i. Ăn i hlien chak sibit gini. Ăn i gai bŭp pơjao di i. I khư ñat i hlien chak hi hrôi kinh hiam i ya, kinh phun. Ai chêt tô, ho na năm đên ni. Gi khư pơjao jur kơt. Khŏ pơjao meta i. Khŏp chai bơ kut share, kut like lĕ comment. Khŏp chai ti bơ titam laikan i talot. Khŏ pơjao uai phon. Au la. Khŏ Christmas ăn bơ salơm salong duai hơrñơm lĕ duai sia sala. Lè' thvaay kiat Phra' Caw. Lè' khaw cay khvaam maay Christmas, khw Phra' Caw sông koon thi rak dé' ge cuur ñaat manut hlian cak ti' hrôôy maan Satan lè' maap. Klah cak hrôôy lè' maap. Klah cak narok avici. Klah cak kaan tatsin dé' Phra' Caw. Bwan hloot phôn, sivit niran. Phay maap, thay maap, klaang maap. Sana' hrôôy, sana' maap, sana' khvaam haan. Ruam yo' athithaan. Phra' Yông, Phra' Koon, Phra' Hrmaal borisut, khoop khun Phra' Caw samlap van Christmas. Meh van thi Phra' Caw ñaat manut hlian cak hrôôy maan Satan lè' maap. Salasern Phra' Caw, ñok ñoong phra' naam phra' ông. Thet thuun busa Phra' Caw. Khoo athithaan thuun kroo dé' sati panña phisét. Faak phi noong ruay cwm gôn thi hmñeng raaykaan bwan dé' rap phra' phon cak Phra' Caw. ອະທິຖານໃນຊື່ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ອາເມນ. ເອົາລະ ມັດທາຍ ບົດ 2 ຂໍ້ 13 ເມື່ອໂຫຣາຈານຈາກໄປແລ້ວ ມີເທວະດາຂອງອົງຜູ້ເປັນເຈົ້າຕົນໜຶ່ງໄດ້ປາກົດໃຫ້ໂຢເຊັບເຫັນທາງຄວາມຝັນ ແລະກ່າວວ່າ Công luk khwn, reh khwan. Phaa kumaan lè' ma' koon ñè' ni' yoh pathéét Egypt. Yat moon ni' côn kvaa ô' ci mook an mé véc gaay, pho' Hérôôt kamlang sook haa kumaan phwa ci phaan ge pic. Yôsép cwng reh khwan, oor phra' kumaan kap ma' gni' yoh du' yoh pathéét Egypt da' yo' pswam. Lè' bwan dé' asay yat moon ni' côn Hérôôt haan. Hétkaan thi bwan dé' keet khwn gi ko phwa an hôôc taam thi ông Phra' Phu Pén Caw bwan dé' law uun da' hrlo' thamnaay sah: Ô' bwan dé' k'eey koon dé' ô' hlian cak pathéét Egypt. Mwa Hérôôt bwan dé' méc sah phuak hôracaan look luang dé', ge ko ah hrñwam kiat raay. Mwa ni' ge cwng say gôn yoh phaan koon ñè' cmbro' thuk gôn da' mwang Bethlehem lè' da' khéét kay khiang, tang tèè añu' 2 pi lông maa. ຕາມເວລາທີ່ເພິ່ນໄດ້ພົບກັບພວກໂຫຣາຈານນັ້ນ. ເຫດການນີ້ໄດ້ເກີດຂຶ້ນນີ້ເພື່ອໃຫ້ສຳເລັດຕາມທີ່ຜູ້ທຳນວາຍເຢເຣມີຢາໄດ້ກ່າວໄວ້ວ່າ ໄດ້ຍິນສຽງດັງຂຶ້ນຢູ່ໃນບ້ານຣາມາ ເປັນສຽງຮ້ອງໄຫ້ແລະໂອຍຄວນຄາງ ນາງຣາເຊນ ກຳລັງຮ້ອງໄຫ້ນຳລູກໆຂອງຕົນ ນາງບໍ່ຟັງຄວາມປອບໃຈ ເພາະລູກເຂົາຕາຍແລ້ວ. Naang am hmñeng hrlo' meh poop cay, pho' koon haan lèèv. Gi hrñwam caw naay. Mwa no' gu', tèè no' ni' tèèng bwan bwan. Ci mwa tèèng bwan bwan, bwan taloot. Mwa ah amnaat, ah kmuul, ah itthiphôn, tèèng bwan. Nay noong ah bwan ni' tèèng bwan ya no'. Khw Phra' Caw. Manut aat ca' tèèng am bwan, tèè da' hlông môôy mw Phra' Caw ca' tèèng. Number 2, kôtmaay nay lôôk gi aat ca' tèèng. Hmwan maak gôn sih da' khuk, adiit naayok sih da' khuk, lw caw naay sih da' khuk. Ñaam lôôc amnaat sih da' khuk, phi noong eey. Adiit prathaanathibodi Philippines yat da' khuk, Duterte. Swng meh Kawli Tay maak gôn sih da' khuk. Phi noong eey, thi nwng khw Phra' Caw. Aw la', thuut savan mook Yôsép, Mari hiip ar du', pho' kasat Hérôôt cu' hrñwam ci yoh phaan koon ñè' añu' 2 pi cuur. Ye' lam ye', sua lam sua, anthaphaan lam anthaphaan, hôôt haay lam hôôt haay, hôôt haay thaarun. Bi trget trnèèm yông ma' lè' koon ñè' hmnwng ma'. Ci swwp haa ko ñaak, ci sook gôn yoh vicay yoh vikhro' sah me' meh Yésu gni' ko ñaak. Thi ngaay thi sut khw swat, swat kô koon cmbro' lôôc. Ô, phi noong eey. Snan kaan juur keet di' Phra' Yésu ci ru' mnut hlian jak hrôôy lè' maap. Tè hrôôy kap maap ru' mnut yoh guut da' narôk, maak tmbo' i'. Pho' hrôôy bwan dé' tèèng viak nak. Kaal Phra' Yésu am juur, am ah viak, yat hooy thôrasap, hooy kon hnip, maak banha. Tè hlang jak Phra' Yésu juur, hrôôy paat thô, thôrasap gôn baar saam hnuay, hmwan call center scammer ni' lè'. Thôrasap môôy gôn pén 10 hnuay, pho' toon rap, rap kho khwaam, rap kmuul, cèèng sah kmuul guut bansi lèèv. Bai the. Ya' hrôôy maan yo', am tèèk taang ma' kap scammer kap call center. Ya' tèèng thuk sing thi ci moot mnut yoh plah da' narôk. Pau hmaay sung sut dé' hrôôy, tèèng duh nèèv phwa ci moot hmmaal mnut yoh plah da' narôk broom ge. Maak na mơ̆ heng lơr nhơm. Phra' Cau tèèng thuk sing côn juur haan, saam mw véér jak haan, pho' ci moot i' hlian jak ti' hrôôy maan Sataan lè' maap lè' yoh plah da' phèèn din svan. Suan thaang yo' lam, suan thaang yo' ravaang hrôôy kap Phra' Cau. Phii noong eey, tha i' neeng i' khau cai, i' tong jooy yo' tooc gôn hlian jak ti' hrôôy maan Sataan lè' maap, an yoh yat yo' Phra' Cau. Yôsép bwan dé' rap kham sang jak Phra' Cau an moot ah du'. ໂຢເຊບຈຶ່ງລຸກຂຶ້ນພາກຸມານກັບແມ່ຂອງເພິ່ນ ໜີໄປຍັງປະເທດອີຢິບໃນຕອນກາງຄືນ ແລະໄດ້ອາໄສຢູ່ໃນທີ່ນັ້ນຈົນເຮໂຣດຕາຍ ເຫດການໄດ້ເກີດຂຶ້ນ. Côn Hérôt haan, Phra' Yésu ôpphayôp yoh ôpphayôp gaay, hliik liang kaan prahaan. Snan sivit i' da' kaan tittaam Phra' Cau go' ci bwp maak banha, hliik yoh hliik gaay, véér yoh véér gaay. Van Phra' Yésu juur keet ah héét kaan bèèp ni' keet khwn. Nwng, thwk mw ຈົດສຳມະໂນຄົວທົ່ວປະເທດ. ຈົດ, ເຮີ້ຍ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ພີ່ນ້ອງ. ຂໍພະເຈົ້າເມດຕາ i', ຂໍພະເຈົ້າຊົງນຳ. To yoh, ເມື່ອເຮໂຣດໄດ້ຮູ້ວ່າພວກໂຫຣາຈານຫຼອກລວງຕົນ ເພິ່ນກໍໃຈຮ້າຍຫຼາຍ. Cu' hñiam srme'. Meh nang ni' ge cing tèèng gôn yoh phaan koon ñè' cmbro' duh gôn da' mwang Bétléhém lè' da' khéét kai khiang, tang tè añu' 2 pi juur. Paat thô phii noong, ni' guuñ phaap na', sah ma' yông ci yaam nam ma' lè' krung Bétléhém mw gni', man ci keet khwn. Yaang nooy ge go' yèèng añu' 11-12 pi, sah meh me' meh Yésu, yo' ge juur keet, ge ci pnkè' an guuñ thaang daan sw siang, swng meh ni' lè' sw siang, gôn ci nap hna thw ta, ge yoh phaan ge, kho' nai. Ô, loc jwm gôn, paat thô. Meh nang ni' ge cing tèèng gôn yoh phaan koon ñè' cmbro' loc jwm gôn da' mwang Bétléhém, khéét kai khiang, tang tè añu' 12 pi juur, ຕາມເວລາທີ່ເຂົາເພິ່ນໄດ້ bwp ກັບພວກໂຫຣາຈານ. Taam véla ge bwp. Talot 2 pi, si mloi, mambi. Tergat. Thèèn thi ci lông lèèv hu. Tè Phra' Cau book an Yôsép oor kmbra' ni' du', oor kumaan yat da' prathéét Egypt. Phra' Cau ci ah ngoor hliik liang i' dé' hmwan yo'. Mwa i' ah banha lè' upasak lè' ah gôn sr'oh hmbri' i', go' ci ah Phra' Cau jooy i', twan i'. ອັນ ອິ ລະມັດລະວັງ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ຂອບຄຸນ ພະເຈົ້າ. ເຫດການ ທີ່ ເກີດ ເຄືອນ ກີ ເພື່ອ ອັນ ສຳເລັດ ຕາມ ຜູ້ທຳນາຍ ເຢເຣມີຢາ ເບືອນ ໄດ້ ເລົາ ຊະ ເບືອນ ໄດ້ ເມັຈ ສຽງ ໂອຣ ເຄືອນ ດະ ກຸງ ຣາມາ ເມີຫ ສຽງ ໂອຣ ຢາມ ໂອຍຄາງ ນາງຣາເຊັນກຳລັງຮ້ອງໄຫ້ນຳລູກໆຂອງຕົນ ນາງບໍ່ຟັງຄວາມປອບໃຈ ເພາະລູກເຂົາຕາຍແລ້ວ. ບີ ຣັບ ຫຣເລາະ ປອບໃຈ, ບີ ຣັບ ຫຣເລາະ ເລົ້າໂລມ, ບີ ຣັບ ຫຣເລາະ ເຂົ້າໃຈ, ບີ ຣັບ ຫຣເລາະ ປອບໃຈ, ບີ ຣັບ ຫຣເລາະ ເລົ້າໂລມ ເພາະ ເຈັບປວດ ທີ່ສຸດ. ເມື່ອ ຢາມ ຣັກ ກອນ ຈຶມເບຣາະ 2 ປີ. Yes. ເມື່ອ ອຳ ດາ ອາຫ ກອນ ຈຶມເບຣາະ 2 ປີ. ໂອ ອາແລ, ໂຈຊົວ, ກອນ ໂຮຈ ອາຫ ໂກນ ເດ ກະມອງ. ທຶກ ກຸດ. ທຶກ ກຸດ, ທຶກ ກຸດ. ມະ ຢົງ ກີ ຕາ ນະ ເມິ ຕໍ່ສູ້ ເບືອນ ເພາະ ຄຳສັ່ງ ກະສັດ. ກີ ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ, ພະເຈົ້າ ຈິ ອາຫ ມື ທີ່ ຈິ ຕັດສິນ ໂລກ ເພາະ ຄວາມຍຸຕິທຳ ອຳ ອາຫ. ເຢະ ຈິ ອ່ານ ພີ່ນ້ອງ ດະ ໜັງສື 2 ໂກຣິນໂທ ບົດ 5 ຂໍ້ 10: ດ້ວຍວ່າຈຳເປັນທີ່ພວກເຮົາທຸກຄົນ ຈະຕ້ອງປາກົດຕົວຕໍ່ໜ້າບັນລັງພິພາກສາຂອງພະຄຣິດ ເພື່ອແຕ່ລະຄົນຈະໄດ້ຮັບສົມກັບການທີ່ຕົນໄດ້ເຮັດໃນຮ່າງກາຍນີ້ ແລ້ວແຕ່ຈະດີຫຼືຊົ່ວ. ຈຳເປັນ. ອາຈານ ໂປໂລ ອຳ ເລົາ ຊະ ບາງທີ ຈິ ອາຫ. ອຳ ເລົາ. ຈຳເປັນ. ດ້ວຍວ່າຈຳເປັນທີ່ພວກເຮົາທຸກຄົນ. ແລະ ເກີ ອຳ ເມີຫ ໂມຍ ໂກນ ບາຣ ໂກນ ແລະ ເກີ ອຳ ເມີຫ ຊົນຊາດ ກີ ຊົນຊາດ ກະນາຍ. ພວກເຮົາທຸກຄົນ, ເລົາ ລະອຽດ ລະອຽດ, ພວກເຮົາທຸກຄົນ. ທຸກ ຄົນ ຈະຕ້ອງປາກົດຕົວຕໍ່ໜ້າບັນລັງພິພາກສາຂອງພະຄຣິດ. ປາກົດຕົວ ເປັນ ແກະ ເລາະ ອິ ດຶນ ຕຣະຈາຣ, ບີ ອາຫ ເມິ ຈິ ປົກປ້ອງ ອິ, ບີ ອາຫ ເມິ ຈິ ເມີຫ ທະນາຍຄວາມ ອິ ເດ. ຈິ ດຶນ ຢະ ນິ ລອງ ຈັງ, ທູດສະຫວັນ ກໍ ສາຍ ຮູບ ກູຍ ຊີໂອນ ເມ ຮອຍ ກອນ ນຶບ, ຊີໂອນ ເມ ເອືອກ ເອຊາຣ, ຊີໂອນ ເມ ມອດ ກະມູລ ພະເຈົ້າ ເຢາະ ບຳເລີ ເລາະ ເມ, ອັນ ຈອຍ ມາ ບອຍ. ເມ ເບ, ມັນ ເອີ ໂບດ ເມ ເບ, ອັນ ແຕງ ວຽກ ພະເຈົ້າ ຢາ ໂອໂຫ ເມ ເບ. ຕໍ່ໜ້າ ບັນລັງ ຈຳເປັນ ທຸກ ໂກນ, ບີ ເມິ ຊາດ ເມິ ຈິ ດຶນ ຕໍ່ໜ້າ ບັນລັງ ເພື່ອ ແຕ່ລະ ໂກນ ຈິ ເບືອນ ໄດ້ ຣັບ ສົມ ກັບ ການ ທີ່ ເດ ເບືອນ ໄດ້ ແຕງ ດະ ເລາະ ລຳ ກີ ແລ້ວແຕ່ ຈິ ເລິ ຫຼື ຊົ່ວ, ຕາມ ທີ່ ອິ ແຕງ ດະ ເລາະ ລຳ ກີ. ເໝືອນວ່າ ຊີວິດ ຢັດ ອິ ແຕງ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ຈົດ ອູນ ໂລຈ. ບັນທຶກ ໂລຈ ແລະ ມື ກີນິ ຈິ ເຜີຍ. ຖ້າ ບາບ ກີນິ ໂຮຈ ສາລະພາບ ແລະ ໂຮຈ ປົດປ່ອຍ, ໂຮຈ ລົບລ້າງ ກໍ ແລ້ວໄປ. ເໝືອນ ດາວິດ ລົບລ້າງ ແລ້ວ. ແຕ່ ຖ້າ ອຳ ລົບລ້າງ, ອຳ ດາ ທັນ ກະລັງ ປິດ, ບຶບ ມື ກີນິ. ພະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ອາແມນ.